Лилия Байкова ачиз кадь ик напӵуж коньыоссэ мусоя. Шудонъёссэ нимысьтыз «Келит» фестивальлы вуриз. Быдэстэмын соос вашкала амалъя. «Келит» фестивальын аслаз вурем шудонъёссэ возьматэ. Ӵуж йырсиосызлэсь но шундыпужыосызлэсь Лилия пичи дыръяз кепыра вылэм, нош али та яратоно буёлэным данъяськисько, шуэ. Бадӟымгес луэмъя, арлыдогес луыса, шуо: «Кыӵе тон колоритной, кыӵе тон колоритной». И вот, ну, ярато ук таӵе ке но, и соин ик али мон одӥг но сое уг но чакласькы, мынам вань-а, ӧвӧл-а шуыса, солнечная шуо. Шундыен пусэм но, шунды монэ зол пиштэ ке, эшшо но яркытгес луо пужыосы. Яркыт пужыосын, горд но ӵуж буёлъёсын туннэ ворекъя быдэс парк. Ижкарысь космонавтъёслэн парказы 16-тӥез «Келит» фестиваль ортче. Туннэ татын сиён но напӵуж буёло, гордэсь пуныос но коӵышъёс. Та буёл пиштэ пӧртэм мастер-классъёсын, эктонъёсын, кырӟанъёсын. Когда вокруг одни лягушки квакают да густые камыши. Мылкыд, главное, горд мед луоз но, мыным потэ, тани кыӵе ке но сыӵе нимаз, вот, кызьы шуод, гордысь кутэ, адямиос шоры учкиськод ке, ну, мылкыд но ӝутӥське кадь, малы ке шуоно, со горд кыӵе ке но шундылэн мылкыдэз, шундылэн шумпотонэз. Нимысьтыз ми дӥсям та празднике рыжий шапка. «Келит» буёлъёсын чебермамын нылпи коляскаос но. Татын нылпи коляскаосын аспӧртэмлыко парад ортче. Ижкарысь 12-тӥ нылпи садысь визьнодасьёс асьсэлэсь ужзэс кык нунал куспын быдэстӥзы, быдэс гур ӝутӥзы. Милям нылпи садамы удмурт кыл дышето бере, милям сразу, малы ке но, син азям пуксе гур и перепеч. Озьы ик милям тани вань коркакузёмы, кудӥз со милемды возьма, ми малпаськомы, со милемлы шуд ваёз шуыса. Горд буёло йырсиед ӧвӧл ке но, мылкыдын одно ик горд, верало ужрадэз ортчытӥсьёс. Та фестиваль арлы одӥг пол ке но «Келит» луыны луонлык сётэ. Вероника Ваулина, «Иворъёс».